Kamisaki jilat kullakanaka, arunt'asiñäni, ñawa pusi jayp'u pachata 12 k'atampixaraki jilat kullaka. Kamachkarakiñäni, qhipt'atakipuni mantantanxa, ¿no? Yasta ukat pachar sarxapxam sapxsin. Sapxarakistu. Kamachkarakiñäni jilat kullakanaka. Jay ukhamakiwa, k'achat k'achata yasta aymar jilat kullakanakampi aruskipt'añäni sasin jutant'ataraki. Niya jilatanakas purt'anipchïn, jupanakampis aruskipt'awarakiñän, jan ukaxa yasta teléfono yasta llawirt'añän uksa tuqita aruskipt'awarakiñän, jichhürunaka kunas kamachaski taqi jupanakatay. Kamisaki kullaka Carla, aski jayp'ukipan. Kamisaki jilata Freddy, arunt'asiñän jilanak kullakanaka, jallallakipanay. Jichhüru miércoles urunkaraktanwa, amuyunakas arst'asiñän, wakichäwimpiw jut'aniraktan, jumanakamp chikanchist'asiñataki. Jallallakipan sasin arunt'anipxaraksma, taqpacha munat markachirinaka. Jallallt'añän ukhamax El Alto, Chukiyawu, manqha markana, provincias tuqinakan kunjamakis. Sarant'ataskarak provincianakan jilanak kullakanaka, kunanchitpachax wajasti, waja, ch'uqi wajanak, yaqhippachax wajt'asiñatanak, apill wajanak, isañ wajanak, ampi. Jall ukhamat, ukat jayp'ux, janiw sin manq'añäkit usxiriw, sapxiw yaqhipachana, wajampi, ch'uqi wajampi, phasampisti, janq'u phasampi, ukat ch'uqña phasampi, wali sumay jilata Freddy. ¿Kunjam ch'uqña phasa? Ch'uqña phasa. ¿Mayasti? Janq'u phasa. Janiw may ch'uqtati jumax may wakintas hasta umantxakismay, ukat. Umantiritwa. Mä kuti ch'uñun chikantasin umant. Yawik jumapx yaqhipanakamti. Uka janicha, pata pampanakan jiwasanakaxa kun iwija wakan jart'ayasasa, kun qarwan jart'asa sarant'away, ukat hasta japucht'atax kuna phut'inakas utji wichhunakasa, sañän uka pata pampanakanxa, uka japucht'atayas ch'uq q'ipxart'asawapx, ch'uq ukaru apant'apxi, hasta wajant'apxi, hasta phasampi, umampi, q'ipxart'asawayapx jayumpi, hasta ukaxa mirintakiya. Mirintakiya. Kisumpi sanukaxa. ¿No? Yaqhipanaka kankamp, hasta jisk'a aycha apxart'asawayapx kankaxa, utjchinxay kun wañt'atax charkix sasi, ch'arki sapxi yaqhipanaka, iwijanak qarwanak ch'arkisip, wakanak ch'arkisipxarak. Ukamp q'ipxart'asapxas, wali sumay manq't'atax utjarakixampi. Ukacha al jayp'u pachanakax ña pusi phisqa suxta jayp'ucham añat usjay asxiriw sasin, yaqhipanaka sañant'apxarak. Jupanakax jallallt'añän, uka costumbres, tradiciones, ukanakax jan armatäpati, provincias tuqinakana, es nuestra comida nutricional, tradicional, jistanampi, arxat'araktan jilata Ramón Mita, juparus arunt'arakiñän, jupax sapini wajat, janipiniw armasiñasäkit wajaxa, janixay umampisa, akaxa, umampisa jarita apantatakchan ukaxa, qhatt'ayatächixay wajaxa, akaxa, laq'aru, kawkhantix japucht'atäkis ukaru, uka wali askixa sasin jilata qhanancht'arakir. Yaqhipanaka wajt'asiñatipxarakiw apilla, yaqhipanakasti isañu, suwat isañunaka, suwata akaxa apillanak ukawa ñamakisa wajant'atarak, uka manq't'asitanaka. Wali askiw provincias uka tuqinakana sapt'añän jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Kunawsati ch'uq llamayupki jay ukay, ¿no? Jay ukaw yasta, ¿no? Ch'uq llamayasïnxa yasta, maki apst'asïnxa jilat kullakanaka yasta. Ya, kuntixa sistanxa yasta, arkt'apxi yasta ukaruxa. Wajantapxi yasta. Junt'ucht'asïna yasta, qhatir, qhatir yasta ukaru. Wajantapxi, jan uka yasta, aycha apasipxarakiw, ¿no? Wallpa aychanaka yasta. Ukaru phukhumpi yasta, ituntapxi, ay, ukhamaya yasta. Chikurutakixa, qhatt'atakïn, manq't'asita, jay ukhama. Pä horat, mä hora y media sapxiwampi, jay ukhamati. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, provincias tuqinakana, yasta may may saräwinakaw utjaraki, ¿no? Jay ukhamarjama jiwasanakaxa sarant'askaraktan jichhürunaka. Pero jichhürunakanxa yasta thayakipuniya, ukat anchhit urasanxa, khaysa provincia Pacajes, kamasarusa, uywampi kunanaka sarnaqapta sasino, yasta, ukhamaraki. Chaxa ch'uqisa yasta apthapitäxaraki, ch'uñus ukakipkaraki. Khuythapt'ata, qhaqthapt'ata, sapxi yaqhipanakampi. Chakunsi lurasipkarakpacha. Anchhitpachaxa yaqhipa provincias tuqinakanxa, jilata Freddy, saräwinirakitan sector, sector. Nanak tuqinxa, anchhitpachaxa, jawas uqiñanakampi, arveja uqiñanakampiw, waka satant'añanakampi. Nanakax uqi sapxi. Yaqhipanakax satantañ sapxarakiwampi, ukanakampiw sarant'at utjarak ñaw pucht'ucht'atarakiñ, ch'uqi satantañatakisa. Uñt'ataraka ukaru chaqchamar sata, sasin yaqhipanaka sapxampi, purumawjarux sataña, ukat jichha uksatuqan ch'uqix achuqt'an, sasin ukham amtanakas utjarak jilanak kullakanaka, yaqhipawjatuqinakan kun awasirukiw suyatarak, janikiw umas utjarakiti, um qarphat'añatak yapunakaru, llakisiñjamakiw, yaqhipawjatuqinakan jawir umas utji, qhich'a umas utji, ukampi qarphat'atax, ukampiw jawasas arvejas satant'atarak anchhitpachax, ukat jaspa maratukuyaxa, ñamakisa apst'añatak, manq't'asiñatak ch'uxña jawasasa, ch'uxña arvejasa, taqikuna verduras ukanakasampi, yaqhipanaka ukhamat satant'añaw. Utjarak ukhamakipan jallallt'anipxaraksmaw munat markachirinaka, sarant'akiñäni jiwasaxa alaxpach jumawkisats mayt'asiñäni, aski amtanakampi, Pachamamasaw turkxarak, sasin yaqhipachanaka jilata Freddy, sapxaraktan janikiwa, juyphis sumpacha yaqhipawjatuqinakan, hasta yaqha kastakix juyphis kun ch'apatanak chhullunkharantayawxatana, ukham amtanakas utjaraki, yaqhipawjatuqinakan jan juyphis juyphiwayxchiti, pero cambio climático yaqhipachaxa yanqhachasipkarakistu. Ukawa yaqhipachax llakisiñjamaraki, janis umas utji, jichhürus kullakanakamp jilanakampis aruskipt'aniwaytan, jupanakax kamsapxisa, conciencia, voluntad ukaw jan utjapxistuti jiwas taypita. Jiwasatim concienciasax utjan ukaxa, awrt'atax utjani umasa, akax conciencia ambiental ukas yaqt'atani, pero janikiw ukanakax utjiti, ukataw llakisiñjam wawanakasan, wawanakapatakixa, jamaki amuyatat umax utjani, sasinsa, arswayapxarakiw jilata Freddy. Jay ukaw llakisiñjamarakiw ukaxa jilat kullakanaka, ¿no? Nayrïr pachanakatsa jay ukaya, yast umax janiw utjiti kamachkarakiñän, sint'axt'awiw utji, sasin. Pachakiwa yasta umax katuqt'asiña, jay ukhama, nayrïr maranakanxa yasta sarant'atarakïna Chukiyawu markan, jilat kullakanaka. Jichhaxa sistanwa, inka umat aruskipanxa khaysa Calacoto, ¿no? Calacoto, jay uksa tuqina, Florida, Chukiyawu jay manqhana. Achumani, jay uksa tuqinxa. Janiwas akaxa suma uma utjiti. Ya, q'ila uma sistan, kunjamati El Alto markan utji jay ukhama. Janiw jan ukaxa yasta qunchu umakiw, qunchu churi um, jay churi um, ukhama. Sapxi qhipan. Jay ukhamakiw, may uka grifo, jan ukaxa pileta pública, piletas, ¿no ve? Jay uk llawittanxa yasta qunchu umakiw saraqt'anix. Jay ukaw utjaraki, jichhaxa umt'añataki, t'axsasiñatakisa yasta umax alatay, Cascada, jay uksa tuqita alatarakiya, jay uka umt'apxaraki uksa tuqin. Kamisara kunjama yasta chiqapuni, ukax jani askïkitixay, sapa chiqapanak k'ariw sasin, jani chiqaw jilat kullakanaka, ¿no? Jay uksa tuqin ukhamaw nas. Saruntatäkaspas umax jay ukhamakiw saraqaraki, pacha. Jupanaka sapxi nanakaxa alaptwa uma, sasin, ¿no? Khitinakatixa aljapki q'ila umxa, jupanakat alataw yasta isi t'axsusiñatakis, jay ukhama, jupanakaxa uksa tuqin llakt'ata arch'asipxaraki, ¿no? EPSAS uksankirinakas qhanañchapxarakïn, pasir urunakanxa, na kuna, umax askinjam uñjataskiwa, umanakaxa análisis kunakax luratarakiwa, represas ukanakar, sasin, pero interventor de EPSAS jupas ukhamaraki, ukatxa defensor de consumidor uksankirinakas kamsawapxaraki, sis nanaka uñakipasinipkarakta, sasin. Jay ukanakawa uñjatäkaraki, pero qunchu umakiw sasin markachirinakas arst'apxaraki, inasa mawk'ita, uñakipt'añ sumpach utjarakispan, ukham jan walt'awinakakiw aka urunakan jilanak kullakanak utjaraki, uka tuqit wawakisa mayt'apxañanakasa, umata, umaxa mirt'asiñäni, uma tuqitxa kun, isi t'axsiñanakatsa, taqikun El Alto markanx kamsawarakinsa pasiri urunakan mama alcaldesa Eva Copa, jupax sarakinwa, utjiwa, khitinakatixa, awtu jaririnaka, uka jaririnak stanti, uka umampi, q'uma umampi jaririnakaxa, uñakipt'ataskiwa, jani uka q'uma umamp jaripxañanakapataki, nanakaxa, mä reciclado de agua siwa, utjiwa, khaysa jach'a empresas, embotelladoras, jall uksa tuqinakata, aka El Alto markan jach'a empresanakax Coca-Cola, embotellador de Pepsi, kunakas utji, La Cascada, jistanampi, yaqhipachanaka stanti, uka umanaka kawkharus sarpacha, chachjamipini ukarux mantixampi, ukat ukanakax ukhamay pallt'apxarakpachax, pero uka desechas ukanakasti, jani sint q'añu umakitix uksa tuqin ukhamat qhanañchapxarakin, uka umampiwa, akaxa jaripxañanakapa, awtunaka, khitinakatix awtu jaririnakapki ukanak. Pero yaqhipachanakasti jan ist'asispach jinchhaw q'arasisa, uka q'uma umampixa jarisipkakiw. Jall ukaw jan askïkit sasinsa qhanañcht'äwinakas utjawaykarakin jilanak kullakanaka, ukaw yaqhipachaxa llakisiñjamarak. Awir amuyt'añäni, markachirinaka, kuns lup'ipxaraksna, kunjamsa, ¿cómo debemos, aksa tuqinxa, yaqt'sna umaru? Kunjamsa yaqt'asipsna, jani juk'ampi aka uma tuqitxa aynacht'añataki, mirt'asiñataki. Yaqhipachax kun um mirt'asitax kun ala, walipiniwa lupis lupintan ukakiw iñkatayxixa, inas lup'ipxarakstanampi. Pero tiene que haber alguna estrategia cómo podríamos de ahorrar la agua, ukwa jiskt'asipxaraktan. A ver, jawst'äwinaka utji jilata Fred. A ver, katuqt'añäni, ¿no? Yasta kullaka Venancia, kamisaki. Aski jayp'ukipan, jallalla kullakita, arst'asinkakim. Sarantawajir kullaka Juana, ¿no? Sí. Jay ukaw, ¿no? A ver, Yungas junt'u markar sarkasin jilat kullakanaka, nayrapachanakax Cumbre, ¿no? Cumbre jay ukatxa, yasta, aynacharux chhullunkt'ayatänaw, ¿no? Ina janq'ukïnay, hasta Unduavi puriñkama, jay ukham, ¿no? Alaypacha ukhakama. Jichhax janiw kawks utjxitix. Mä uma yasta umaxt'añata, saraxt'añän, sasin. Mä umt'asin yasta aka p'iqs q'al chhullunktaytaspa, jay ukham wali ch'uch'unay. ¿No? Jichhax janiw utjxit, ¿no? Jichhakuch, a ver, kullaka Venancia, kamisaki, arst'asinkakim. Kamisaki, hermana, ist'asksmaw jumankiwa. Hola. Kamisaki, hermana Venancia, kunjams uma tuqit awrt'asna, mirt'asna, yaqhipachanaka umampis hasta jiljaraktan kun lurañanpis, hermana, jumankiw arst'asinkakima. Waliki kullaka, chiqapiniskiw ukhamaw, ¿no? Umax escasoxaniya, ¿no ve? Taqi lugaran uka chiqa, este, medisiñarakichixay, hay veces ya, ukham warxapxakirakiw, hermana Carla. Ukhamawa, kun hastapin umampis, kun hasta provincias tuqinakan umaxay munaschix, yaqhipa provincias tuqinakan niya pä kutikis akax uywanaks umt'ayasxapx semanan, ukhamakiw sarantat utjarak sapxi, wali llakisiñjamaki hermana, kunjams uka umanakat mirt'asipxsna, janikiw yaqhipachanaka mirt'asiñ yatkaraktanti. Chiqa ukhamapiniskiw campon igual, ¿no? Utjaskarakiw phuch'unaka, ¿no? Ukax, por ejemplo, pichañarakiw, ¿no? Niyarakiw seguro, kunapachatix jallupun janchita wañaxchixay, hermana, llakikirakiw patan, hermana Carla. Hola, hola. Jay ukhamaw kullaka, ¿no? Yasta umaxa jichhürunakanxa pisikipuniya, janiwa jallus purxatkiti. A ver, kawkha provincias jawst'anista kullaka, kunjamakis uksa tuqinxa uma utjkit janicha. Hermano, este naya chiqaw jawsasi, ¿no? Calacoto markat naya, hermano, mä, este, saymunayat mä aviso, taqpacha tíos, tías, hermano, jutapxam Banco Unión apurin Calacotor viernes. Qullqisitu, este, jutapxam irsusiri, ¿no? Yatxapxi tías, tíos de tercera edad, jutapxañamaw Calacotor tías. Ukat yaqhas, hermano, yatiyañarak munta, gasaw purini, gas licuado, ¿no? Taqitaki ukat comunidadanakat jutapxat alasiri, kunatix mayor juevesax Mendoza chiqan, ukat icha vueltat kutiniskiw gasero, qharürutaki, entonces jutañapaw, este, alasiri, porque nos pachpak kutxani gasampi, ukat ukax janiw walïspati, hermano Fred, ukanak yatiyasiñ munta, hermano. Waliki, ukhamasti yasta niyawa gas licuado alt'asipxchini, jilat kullakanay jichhürunakan gasampi yasta phayt'asitaxaraki, janiw qhirix yasta utjxarakiti sistanay, ¿no? A ver, kullakita, yasta kunapacharus purinini, kunürus mayampi amt'awayañäni. Ya, walikiw jilata, ¿no? Qharüru purini gasax 9 de la mañana, plazan ukaru puriri, yatxapxi taqpach, ¿no? Entonces, jutapxañapaw Aguas Ricas, Rosario, taqpach, jutapxam aliri, porque gasaw wali purini. Entonces, katirakispaw, hermano Freddy. Waliki kullaka Venancia, aski jayp'ukïpan, jallalla kullakita. Jallalla, hermano, yaqhürux jawsaniskarakiw, sino radioru juta martes, hermano. Jalanitapï aksa tuqir, aksa tuqin aruskipt'awayañäni. Waliki kullaka. Ya, hermano, jalanitaw. Waliki. Gracias. Gracias, yasta. Jumarus kamaraki jawst'anitamat. Kullaka Venanciapaw jawst'aniwarakistu, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Provincia Pacajes tuqinxa, kullaka Carla, kamis uñjtaxay, ¿no? Janiw umax utjkiti sapxiwa, ¿no? Yasta. Umasa mawk'akiwa, sasin. Llakt'ataw jupanakaxa arst'asipxaraki. Naya mä uru jalawayasa sakt uksa tuqiru. Nan umax sin, waljapiniw istaxaya. ¿Uma? Jani utjkitut uma, kullaka. Wali, janit waxt'itasmista. Tanquita, pues. Tanquita q'ipxart'an taqinitaki. Janti awasirux taqinir purxat'ikun, purxat'iñman taqinirampi. Jan ukhamat jilanaka, kullakanaka, 2832570, muyt'askaraktan, a ver, kunjamsa mirt'asnan uma. Jan ukaxa cosecha de agua, jallunaksa kun hasta walipini, kun tanquenak, jan ukax kun kawkhachi apsunjañan uka tanquenakar q'al phuqhantasa, ukata umat janipi pisiqsnati, jilata Freddy. Janiwa, ya está, utjkiti uma, ¿no? Cosecha de agua sistanay ukaxa, ya está, janiw sumpacha yatxat'atakirakit. Segunditot, kullaka Juana. Ay, Segundino, sí. Kamachkarakiñan, a ver, jilata Segundino, kamisaki, aski jayp'ukipan. Walikiw, hermano Freddy, anchita ratuna ist'askwa jumanakana arunakama, kunjamatixa anchit arust'asiktan, kay sapacha tuqita, uma tuqita, parlt'asiktan. Uksa tuqita arst'añ munta, jila kullaka, pacienciapxatata winaspan, ¿no? Yaqhipax cólera phakirakiriwa. Aka umaxa alaxpach uma. Aka alaxpachanxa umaxa janiw utjxiti aka maranaka. Kunjamatixa sañ munta, hermanonakas parlt'aniriwa, nayra tiempo. Ukhamapiniw pasiritänaxa. Jaqinakax aka uraqinxa janikiw amuyatxtanti. Janikiw Dios awkisat aytasiñ munxapxit yaqhipanakaxa. Juchanakakiw utjaski, uksana, aksana, kaysa gobernante tuqinakana, taqi chiqanakana. Yaqha kus lurañanakansa, ukhamaraki jiwayasiñanaka. Dios awkisarupix q'apisiyixtanxa. Ukat arrepentisiñaya. Sapxarakiwa Pachamamawa, waxt'añawa. Ukat pensasiña. Janixay ukhamäkiti. Dios awkisaxa jiwasampiw sapüru. Pobrerusa, qamirirusa, ch'iyararusa munasistuwa. Janiw siskit Diosaxa jumax ukhamätaw, akhamätaw. Ukhamax jach'a arrepentimiento lurañawa. Mä marax luratänawa. Kimsa marax jan purkatänati. Kimsa mar por cien jan puritatsti, ukhamaraki David Ríos arnaqxarakitänawa. Y purxatxamay, sasi. Ukat purxatxarakitäna. Uka faltakitan, hermanos. Ukaw jiwasar wakt'it, aka radio tuqitsa arst'apxasma, jumanakax Diosa tuqit sumpa arst'apxasma. Jumanakax nanakatsa juk'ampi yatxatata periodista. Yatiqt'atäxapxtaw, hermano. Na ukat achikt'añ munta jilanakar kullakanakar. Pirtx pirtiyapxiw, awtulaw jaririkiw, taqi chiqans jarisiski. Ukankiw ichhax inas yant'asxapxaraki ukat qulqan utjipan, ukax jankhamarak juchäkarakit. Y ukhamarakiw watanakat apsunan, umanak tantachxanan. Kawkhats uma apsun ukat tantachapxananixa. Kä jach'a qullunakat inam umax pirtiskisiw. Uksats kunjamarak aptantaknanis, maranak aptansna. Janiw mä tunka maransa aptansna tuksapxa. Nanakax quta thiyankaptwa, kaysa Taraco lugarana. Uka thiyanakansa wañt'atäxiwa. Janiw utjxit umax, manqhanakan yaqhip chiqat apst'asisipkarakpi, bombampi. Ukampi mantinisipkarakpi. Ukaw mä llakixax utjitu wawanakaxata, allchinakata, kamachananis. Dios awkirupini makatxsnaxu kuchipini jatxaw. Uruyarum, janiw mara tukikix. Hasta purinkam waraniñasa, hermanos, hermanos. Kullakanaka, ist'irinaka, inas colerayänawasma, yaqhipax colera, Diosat janiw aytasiñ munapkiti. Ukt'akispawa, paciencia, tata, jila, kullaka, sarantasipkaki. Waliki jilata Segundino, ya Segundino, jupaw jawst'añawayistu. A ver, aka uma tuqita mawk'amparus wit'uñan, jumanakas jilat kullakana kunjamsa amuyt'apxarakta, kunatï churunakanxa, qullunakas q'ala chullurawayxaraki, hasta nayrax ina janq'ükinaya. Hasta churunakan janiw utjxiti, jilat kullakana. Kamachkarakiñani, hasta umanakax ukatay sarapxaraki, maymay tuqiru sarant'awayxapxaraki. Janiwa umxa, hasta jiwasax tantixa. Kunjamatixa yasta umax sarixa sarakipuni kullaka Carla. Ukhamay kunjamrak tranqt'snasta pacha, ¿no? Jilata Agustín, kamisakar umt'asiñäni jumankiwa. Buenas tardes, hermana Carla. Y bueno, pues, nayax participay munarakti. Aka uma tuqit parlañax jach'aya, katxa, por ejemplo, aka chuchaw manqhanxa, ay ratoxa, jarir payastan, t'aqsir payas, bañurusas, pispachpan, uma portasirastan, ay kat uk, nayax, por ejemplo, t'aqsistwa, maquinanakaw chha últimamente otro ukax, t'aqsi ukat ukaxa, ma ahorrar, esto, utjitux ma ahorrañatakix ma, este, tina, pä tina, ukarupi descarga, ukat ukampiraki, y pharak ma manguerampiraki uk bañutakix. Ukat tina gastasta bañutakix, ukat ay ratoxa patio jarstasiñataki, o bien, esto, jardinanak warxatasiñataki, uka umat tina gastasta, ukampach qañu, ukaru jardina warxatataxix. Ukhamanaka, por lo menos, piensañaspa, ukatxa, hace el tiempo, ukhaxa turrilanakarukirakï katuqarakta, ukarurakï rescatarakta, ukat ukaru, ukanarakï, este, ukampirakipi bañutakis, ist'asisip todavía, ukampi rescata, ukat. Janirakïpi, umat tant parte, ukam naya rescatasin apenas a 22, 21, hasta 25 máximo, ukhakirakï. Ukhama, por lo menos, piensañaspa, ukakiw nan awisa. Gracias, hermana Carla. Waliki, waliki, jilata, yuspat'atatawxay ukhamaw jilata, yasta jupasa amuyt'anira qillqata tuqinakan jilat kullakanaka Quintanilla, jay uksaxa sarakiya ukhamata, a ver, uk kullart'añäni. Desde el año 1980, Bolivia ha atravesado distintos cambios en el clima, ¿no? Según los análisis realizados por FAN, entre, acá nos hacía, entre 1980 y 2020, la temperatura media actual ha subido a 0,5 grados centígrados en algunas regiones del país y en otros por encima de 1 grado centígrado. La experta de FAN explica que el régimen de lluvias también está cambiando con información de Senamhi. Quintanilla destaca que desde 1980 el padrón de lluvias ha disminuido en 11 por ciento en muchas regiones del país y en los meses más secos. Sasina qillqant'awinakan utjaraki kullaka Carla. Walik sañäni, ukhamata jilanaka kullakanaka yaqhip pachanakaxa, umat jan mirt'asiñatanti khä pachanakan uma tuqitxa utjapinitayna, akham sañäni wañjtawinakas, pero achichila wichunakas yatinaya kunjamsa awasirusa purxat'aspana, yaqt'añasa, taqi ukanakat, pero akuranakan jani ukanak jaywasanaka sarantayxaraktanti, uka sarawinaka, ukaw yaqhipachax llakisiñjamaraki, amthapt'añäni, achichila wichunakasan, yaqhipachanakax jina sapxarakstan, kuna iratu, tiempuchin, jaqwax tiempo manan, sasina sañatipxarakstan, pero es importante, este, preguntar a nuestros abuelos, abuelas, sistanwa, kunjams um purxatayapxän, kamachapxänsa, kunjamsa jupanakaxa lurapxäna, khitinakas uma amnaqapxäna, awasiru ukhamat purxat'añatak, akunaka qhipawirinaka iwas jiwasanakax jan yatxapxarakstanti, jall ukanakaw yaqhipachax jan askïkarakït, sasinsa, yaqhipanakax qhanañcht'apxarak, amawt'as jupanakax kamsapxarakisa, yatxatt'atanakaw umanaksa amnaqapxañanakap sasina. Ñat llakthapistan kunats umat arusipach ñats wañapachachixa, yaqhumpiniskiw yaqhipanakana saptan, pero yaqhipawja tuqinakan nayraja pachanakax phuch'umanakas anchhitpachaxa utjaskiriw, pero yaqhipawja tuqinakan janiw utjkiti jilanaka kullakanaka, llakisiñjamawa. Masuruti walirut ukhawa aruskipt'awaytan, mayni jilatas purt'aniway, jilata qhanañcht'away, uma utjipanxa, pä semananxa pä kutikis umas umt'ayat uywanakaru, kimskutis ukhamakiw qhatasxapxarak, porque wali jayanakaruw uma umt'ayañatakix anakiña uywanakax sasin. Ukat wallaki, aksa tuqit wakisi, uma tuqit lup'ipxapiniñan sasin. Namuyt'arakirist jilata Freddy, mä, akaxa sañani trabajo política ukat utjaspa jistanwa autoridades nacionales taypita, akaxa cómo podríamos de conservar la agua. Inasa ch'amañcht'awinakax utjchispan taqpacha hermanos, hermanas jupanakaru, kamachnas ichaxa, kunjamsna umanakxa mirt'asna, jan ukaxa jallu umanaks katuqsna, akhamat jan t'aqisiskañataki. Yaqhipanakaxa yanapt'anakakpi suyapxaraktan, pero tenemos que saber proponer también, hermanos, cómo podríamos de conservar o cómo podríamos de cosechar, mejor dicho, la agua. Kunjamsa umsa jallu purjatkipan, khunu khunjatkipansa umanakxa katuqt'asnan, ukhamat jan t'aqiñatak. Mayni jilata pasirunakan qhanañcht'askarakinwa. Wakisispaw jach'a tanques, uka tanquenakaxa utjchixaya alaña, inasa chaninakapax wali jila jat'atachi, pero Estado Boliviano ukanakar yanapt'aspan. Ukaru antisasa, kalamin utanakata apthat'snan uka jallu umanaka, phuqhant'snana, uka umanakax siwrstaspapï umt'añataki, jani uywanak umt'añatakisa, jan uka isi t'axsiqt'asiñatakis. Phuch'u umanak inas umt'añatakix wakisirakchispan uka pila umanakas. Jay ukhamat jilatax amuyt'arakïna, inas wakischispan ukhamata sarantt'aña. Sapa jila kullaka provincias tuqinakan kawkhansan umanipki, jall uksa tuqinakan uka jach'a tanquenakar katuqt'asna jall ukhamat. Yaqhip pachanakasti represaw lurt'ayaña, qhutañanakaw allirt'aña, phuch'u umanakaw sapxiw, pero uka tukstirikirakiw, yaqhip pachax jisa askipï ukaxa, pero tukstirikirakiw. Uka phuch'u umanakax janixay maynirukixa sarchintix, jan ukasti taqi utjawinakaruw purt'anixa, jall ukanakawa wakisispana amuyt'aña, jilanak kullakanaka. Jichhax kunjamsa uka umanakxa katuqt'araksnan. Mayni jilata saskarakin. Wakisispaw uraq wali allcht'aña, ukaru jant'akrant'aña nailones, utjchixay uka jach'a thuru nailonanakax, yatitaxa ukaxa, Estado Boliviano yanapt'aspana, jall ukar phuqhansa mä tanquekaspas jall ukhamat, ukat uraq manqharux umax imataspapï, sasin mayni jilatas amuyt'awarak. Ukanakas lup'iñax wakisispaw jilanak kullakanaka, kunjams uma, cómo podríamos de conservar, sasin ukhamat wawanakaru, uywa wawanakaru umt'asiñatakis jilata Freddy. Jall ukawa jilat kullakana, janiw Bolivia markasanakïkiti jan ukaxa, akaxa muntpachanawa, hasta umata llakisiña utjaraki. A ver, jilata José kamisaki, aski urükipan. Waliki, pues, jilata Freddy, kullaka Carla. Ukhama amuyunakax askiya. A ver, akürunakaw khaysa Coroico uksar muyt'ir sarata. Uka jawiranakan uka taqi umax mantaskix. Maysata, maysata. Wali suma umanak, q'umaki mantix. Kawkharus ukax purpachax al Océano Atlántico, creo. Mira, jichha tiempoxa, tecnología, la era digital, utjiya maquinarianakasa, uka estanquenak lurañatak, nax ukham lup't'xa. Uka umanak saraski, ukanakan ast mä estanquenak lurapxaspa, challwanak uywantapxaspa. Uksanakan uñjaniwayt utanakax khaya parkinakan maysk'a utanaka. A veces triste. El mismo Coroico, triste. Jall ukhamakiwa jakastan. Janiwa aprovechañ yatktanti aka tecnología. Eso sí, jiwaskam arch'ukiñatakixay kusatan. Qullqinak maysar uñanukuyañatakixay. Walchhukunaqtanax maysar maysaru. Nayaw diputaroñ munta, nayaw senadorañ munta, nayaw alcaldeñ munta. Ichax mandart'awayxipxixa. Ni uñtasiris, ni uñkatasiris tukxapxitix. Ukakast jilanaka utji. Jupak jaqiña. Janiw markanakat lup'ipkiti. Aka mara mara. Taqpach político. Kunawsanaka jakawayta akana. Aka walja maranakax, aka ciudadans uñjawayxta, politiconakax kunams apnaqapxi, militaranakas kunams apnaqapxi, ichax juk'am peoraru sartan, nayrax respeto utjaskan todavía. Jichha aka qhipa 16 marax, janiw respetasxtan jiwaskam. Khä lago Titicaca, ukas utjaskarakstu. Ukan challwanak uywapxipï. Jichhax manq'aruki kikastxapxix. Pero proyectonakax utjañapaya, maquinarias alapxañapaya, manq'a fabricañataki. Utjiya, pero voluntad, qullqi yaqhachañak yatipxi. Ukawa awisaxa, taqiw jan uma jutkaskani uksanak chino, a ver, uka Warisata tuqin uka jawirax, Illamput saraqaski uka, ukhamarak mantaski. Ukar challwanak uywantapxaspax exportsnaya. Jichhax Perú ukatay mantasinkix, Alto Lima, zona Los Andes ukarux challwax. Jiwasankiristï no hay ni para comer para nosotros. Ukanakaw llaki. Kunawsay aka autoridadsanakax p'arxtchispa. Janijaw p'arxtkaniti, porque amuyunakapax qullqi qamiriptañatak, ukaki jupanakax lup'iskix, janiw markas lup'kit. Waliki kullaka Carla, juma ukhamanak arxayt'asktax markaruxa, ukham arxayt'apxañäni, amuytatasxapxañäni. Uraqinaks yaqhipax janiw lurapkit. Yaqhipax jan uraqinïsipki. Ukanakax inay, hasta ukham cultivonaks luraskaraksna, uraq utjaspax ukaxa, kuna animalanaks uywantasksna, janiw kunatakis ciudadanan sufriñas utjkarakispat. Pero jan uraqinïktan kunak lurarakiñänis. Uka políticanakax janiw aka gobiernonakan utjkit autoridadnakanxa. Ukch'arstawaya kullaka Carla, jilata Freddy, yuspagara qharürkam. Jilata José, jallallt'atätawa, ukhamat jawsant'aniwayiri kunja. Askisa ukhamata jilanaka kullakanaka amuyt'apxañanakasa, ¿cómo podríamos de cosechar la agua? Yaqhip pachanakaxa sikt'asipxarakpachätanpï, Illimani, Khunu Qullu tuqinakan umax saraqki, ukax kawkharurak sarist sasin. Yaqhipanakaxa, jisa, yungas junt'u markan junt'atapï umax sarantani q'uma umayampi. Yaqhip pachax uka umas yanqhachatakïxarak ukhamakipï aka mineros uksa taypinakatxa, pero uka umanakasti kawkharus sarpach, kawkharus sarpach jilata Freddy. Ukawa yatxataña. Jiskt'aña kawkharus sarpach. Qutarut mantpachan ukaxa, akaxa Océano Pacíficorus sarpach, jilata, mayni uksa tuqinampi. Yungas junt'u markat sarki ukaxa, ya está, yaqha tuqiru sarxani, uka lago Titicaca, jay uksa tuqiru sarkitix, ¿no? Beni markanaka. Beni markat, uka kipkara Brasil, jay uksa tuqit, jay hasta océano, jay ukaru sarpach, ¿no? Jay ukaru jilat kullakanaka, ¿no? Kamachkarakiña, pero jiwasanaka kunjams uñjsna aka uma tuqit. Inakiti saraysna, yaqhip pachaxa, ya está. Autonak jartan saskayataw ninkharasa, ¿no? Ya está. Janiti ist'axsustan, ya está, uka umxa, ya está, tantasna, ya está, ukamp autonak jarisna, wañunak ukampi, ya está, qichintsna, askispaw jilat kullakanaka. Pero churanakan janiya, ya está. Uma utjaskiw aka Bolivia markasan sasinxa, inaru saraytan. Pero yaqha anqax markanakan janiw umax utjkiti. Pachanikiwa, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka. Mä pachaxa kariant'stu, ¿no? Mä pachakiya, ya está, umax utjani, ya está, uka llawirt'asini, ya está, kuna bidón, sistanukan ukar katuqt'asiña, jay ukhama. Jank'a, jank'aki. No, pero ukharuxa, ya está, may jist'awayxixa. Y ahora digo, Freddy, ¿qué hemos aprendido? Kunsa katuqtan uksa tuqit, jistanay. Jilat. Jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Kamachkarakiñan, a ver, jilata Benjamín Brañez, kamisaki, khaysa provincia Pacajes tuqin, kunjamakisa uma utjit janicha, jumankarakiwa. Walikiwa jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Carla, aski jayp'ukipanaya, aka aynachat jawst'anisma, anchita umas ch'akhista umax, Pacajes kunjamas, q'alapiniwa, hasta ukan wañsutawa. Ukan janipiniw jallux purkiti, waña uraqirakiwa, ukat jani wali t'aqhisiña, ukan qamasiña, ukat akan ciudadan qamas, ukat semanalakip sarantaraktu it'irix, ukat kutt'aniwixtay, ukat jani utjinaxay, iskitatpin muniriyatxa umxa, ukan yuriristxay, ukat jiritxa sistema de riego forestal, ukampipini parliriyat, ukat jani jaqamuykit ukanakxa, ukat uksanakan janiwa, ukat Pacajes, Ingavi, Manuel Pando, Aroma, Gualberto Villarroel, ukanakan jani utjkiti umaxa, ukat ukan jani quqanak puquntaykarakiti, ukat ukhamat chax jiwasaxa, puquntayasnaxa, jallupuriskaspa, jan puquntaykanax wañt'uriñäni, uk amuyxañäni jilata kullaka, sapurkamaya. Waliki, jilata Benjamín, jallallt'atäta, ukhamat jawsant'aniwayiri, ukhamat amuyt'askaraktan uma tuqita, provincianakan jan yaqhip pachanakax uma utjit sasinampi. Ukata, ñamakisa umxa pirwant'asiñäni, jistan. Qhutañanakarus pirwant'asiñäni, kawkhanakansa phuch'unakaniktan uka tuqinakan, pero wakisispaw ukhar amuyt'aña, kunjams pirwant'asna, jan umax manqhar chhaqañapatak sapximampi. Yaqhip pachanakax amuyt'arakirist uka jach'a thuru naylonanak utjchixayampi, ukan t'akrant'asin ukhar pirwant'asnan ukat patxatxa, jan wañchuñapatakixa, mä utarjam utacht'asnan, jay uka wakisispan sarakiristnaya. Uka manqhan umax conservado ukhamachinaxayampi, wali ukat anchas uywanakatakis umt'ayasnan, ist'axst'asnan juk'at juk'ata, umt'añatakis askirakispan, yaqhip pachanakax jan uma utjaspan ukha. Kunapachatix jan uma utjanixa, sinti ukhanakukhaki p'arxtañäni, jachañänisa, kun jachät ukhas umas jutkaniti. África markanwa, yaqhip pachanakax videos tuqinakat uñjt'at utjan, wali suyatawa, África, ajisa manqha, anqax markanakana. Jilata Israel, khitis telefononkaraki. Jilat kullaka Dora, kamisaki, jumankiw arsusinkakima. Kuchuqtawayxiwampi, jaya suyaptaxampi, si kullaka Juanita walpin, thituk satuxin, kamachkarakiñan. 283-2570 tuqiw jawst'awinakax suyt'atasipkaraki, ukhamata. Mientras que tengamos un poquito de agua, hay que aprovechar, pero no despreciar, jistanwa, jani ukhamat warjañanakampi, inamak sarjañatak. Qhutañanakarus apant'añäni ichaxa, awasirux kunapachats purini. Julio phaxsinkasktanwa, agosto, septiembre, octubret awasirux purxat'añatiskarak yaqhip pachaxa. Mayni jilataw telefononkarak, kamisaki hermano, jumankiw arsusinkaki. Walikiwa, kullaka Carla, aski jayp'ukipan. Ñäkiwa, jayp'ukipachax sarawayxani, ukat jumanakaru jallallt'asma, jilata Freddy. Y nayaxa aka provincia masi jawst'asinka, ¿no? Uma tuqit wali llakisipka, pero jayrata naya, ukatay llakistanxa, ¿no? Hay veces axa provincianakan ciudadar mantxapxix. Aka Khunuqullun inapuni umax mantaskix khaysa Larecaja, uka aynachar hasta río Beni, hasta río Amazonas, océano Atlántico mantaskix. Aka, este, utja Illimanit Lumis, ukacha aka Ministerio de Agua, ukan ingenieronakaxa, escritorionakay qunurt'askixa, ukat riqurganata, janiw uñjanitkitix, kawkhanti umax achkiyukxa, uka uktix kapsna, aka provincias del norte, provincias La Paz markas wali umanispa, janiw umat llakiskuntixa, ukat nayxpanakar, ukhamarak alcaldenakaxa, qullqiw jan utjkit, qullqiw jan utjkit sas, ukhamakiw panakaxa, entonces que ma unistawkar, aka, que tiene constancia que tiene, ni sueldona chil, fíjate, qullqiw jan utjkit, autoridadnakax, kawkhan qhapunch dirigentenakax, ¿no? Naya q'umiwa, naya kunaptaki 2000 dirigente kayatukaxa, alcalde, nas llawin directo, ¿no? Maytix jaqix, inastara directo, ukacha, ukhama, ukhama, que jilanaka ikirxi, ¿no? Entonces, naya ukat protesta, ¿no? Kawkhan kapkachaspa alcaldenakax uma proyecto lurañanakapa, perforación de pozos, ¿no? Ukanakati wañawkanakat kapkaspa, entonces, apsnay umax, ¿no? Entonces, utjaski aka Pachamama manqhan, utjaski umaxa, wali jayrata nay, janiw ukanak piensapkitix, ingenieros medio ecológicos kanaka, geólogos kanaka piensapkitix, ¿no? Escritorion qunt'apxi, ora por ejemplo, karxap, ukaki aka ministerion, janiraki ukan trabajapkiti profesionales idóneos, ¿no? Yaqha profesionalanakiw ukan, yaqhipax jani profesionalanakiw, siendo de profesionales, anapxi, ¿no? Ukat, ¿no? Uñjaniwaytwa, entonces, ukhamakipunï wali markax qhipartinani, ¿no? Ukham, qhipür uka antaño utjaniw, ¿no? Entonces, jichhaptak ukax wakt'ayañaw, wakiki kullaka Carla, ¿no? Ukhamaraki jilata Freddy, ¿no? Ukat, mä kuta arst'aniñ munta aka provincia Omasuyos tuqit, porque nanaka ukhan utjaraki umax, ¿no? Entonces, uka wali t'amampi puriyañaraki, ¿no? Entonces, ni umat aqat kitita aka lugarana. Entonces, nax jallallt'awaysma kullaka Carla, ukhamaraki jilata Freddy, ukhamaraki kawkirtix máquina apnaqki jilata Felipe, ¿no? Entonces, manaka nayraqatar sarant'asiptaki, wali t'amampi, aka programa sarant'asiptaki, jallalla Radio San Gabriel, jallalla provincia Omasuyos, jallalla La Paz. Jallalla, jallalla, señor. Ukataki jaymantachaxanicha kawkiti mirkis mandapxitix. Ukax ukanaka uñanaqañapacha umax kawkhancha utji kunaka. Entonces nanakax aka Ingavi tuqisa Machaq tuq nanaka umanïsipna. Nayra nanakan achilax siriwa, aka wañankipna. Anchitaxmi kuna wañuchar, chiqa wayra lupilun, lupilun. Icha jallita chapasaskarga. Ukata nanakan achilas awichas siriw nawi. Uka jach'a qutaru waqt'aninkat, ukatakux umax awantaskaniw, sasaw sas nanakan jawiranakunta sutini, sutini. Ukaru waqt'aniñax, ukat umax utjaskaniw, sasaw sas. Ukti aka qinakax armt'asiqninkaras mayra mana saskixa. Ukat hasta alawasitax Yusaru, sasaw sas. Yusarus mayisiñaskarakpiti, pero jaqix armt'askana chiqapinix ukatayka umanakas wañaqtach'anix. Nax warikhamakis nanakan uma utjaski, pero aka La Pazan pist'aspa usa, pero Ministerio de Cultura, Consejo Supremo, Cultura, hap'ichkan, ujan, chapit armt'as. Kun luras, chiqapinix ukan uka qhaw qhasa. Ukhamanakaw arst'añjanakira. Kullaka, yuspajara, ukhamanaka arst'añjanarki. Yuspajara. Walik ukhamatwa jilanaka kullakanaka, kullakitar sarst'away, taqi chuymam jallallt'araktana, yaqhipanakax amuyt'apxaraktan ukhamat mä conservación gestante, cosecha de agua, utjaspan sasina. No, jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Amuyt'añäni, kunatixa pasiri maranakatwa akax yasta umaxa juk'aktaway. Jay ukatwa yasta Chile markansa janiwa aka muxsa umax utjkit jan ukaxa k'ara um sista, ¿no? Jay ukakiw utjarak jilat kullakanaka. Jay ukatwa lago Titiqaqa, jay ukarusa yasta uñatanipxarak. Kiti sawt'awutkiti. A ver, kamisaki jilata, aski jayp'ukipan, art'asinkaki. No hay. Ay, kamay. No hay, ya no hay. Sarxiw, sí. Ay, ukhama jilat kullakanaka. Saskayätanwa, khaysa Chile markan janiwa aka muxsa uma utjkit sin, ¿no? Jay ukat jupanakax tratamiento, jay ukampiw sarantapxaraki, yasta ukchax uñch'ukinxapxarakiwa lago Titiqaqa, jay uka tuqiru, ¿no? Jay ukanxa, aka umaxa, yas, tratamiento lurataxa askispawa sasin sapxaraki. Jay ukaw, yas, khitinakati yatxatt'atapki aksa tuqit jupanakaw sumpachxa, yas, qhanachaw. Kawkansa, yas, umax utji kunjamasa taqi ukanakay jilat kullakanaka. Kamachkarakiñan kullaka Carla, jilat kullakanaka, jumanakas amuyt'apxam lup'ipxarakim kunatixa akhama umaxa jan tukusiñapataki. Tukstxan ukkhasti, kamachañänis? Wawanakasan wawanakapa kuns umasxapxani? Taqi ukanak jumanakawa lup'ipxarakïta jilat kullakanak, ¿no? Jay ukhamata, yasta wakichäw tukt'awayañäni, sapa maynisa utjäwinakan lup'ipxam sasin. Sarantawayxañäni. Sarantawayxañäni, jilanak kullakanak lup'iñan, ukhamaxa tenemos que pensar cómo podríamos de cosechar la agua, agua dulce estanampi, ukanakata. Jallallakipan, taqi chuymampiwa yuspajart'anapxaraksman, nanakampisti, jikisiñkama. Radio San Gabriel. Radio San Gabriel Digital.